ເອົາຕາກຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ຕາກຜ້າບັດຈັ່ງຊີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນບໍ່? ກາເຟ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຂົາອີ່ແລ້ວກໍມາຕາກ. ນ້ອງບອງກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ ກາເຟເນາະ? ແລ້ວ ແລ້ວແຕ່ມື້ວານນີ້. ນ້ອງອຳພອນກໍລຽບຮ້ອຍບັດນີ້ ຍັງເຫຼືອແຕ່ບ່າວຕູນນະບັດນີ້ ຊ່ອຍບ່າວຕູນ ຊ່ອຍບ່າວຕູນອີກ ເອີ ໄປຊ່ອຍເສຍຕູນ ເສຍ ມື້ອື່ນໄປຊ່ອຍເສຍຕູນ ໄປຊ່ອຍເສຍຕູນມື້ອື່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊິເກັບກາເຟຢູ່. ນ້ອງກະເດີຍມັກລ້ຽງຢູ່ບໍ່ລະ ສັດນີ້? ລ້ຽງ. ມັກທີ່ສຸດສັດຫຍັງ? ເອົາ ມັກທີ່ສຸດຈັກລ້ຽງ? ໝາແມວ. ໝາແມວ ໂດຍ. ເອີ ນ້ອງບອງເດ ມັກຢູ່ບໍ່ ລ້ຽງສັດ? ມັກ. ສັດຫຍັງລະບັດນີ້? ມັກທີ່ສຸດກໍຄືໝາ. ໝາ. ໂດຍ. ຢູ່ເຮືອນບໍ່ໄດ້ມີເນາະ? ບໍ່ໄດ້ມີ. ຊ່ວງນັ້ນໄດ້ຂໍນຳອີ່ຕູນຢູ່ ແຕ່ກະຖາມແມ່ ແມ່ວ່າຍັງລ້ຽງໝາບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ຮອດ 1 ປີກ່ອນຈຶ່ງລ້ຽງໄດ້. ໂອ້ ຢູ່ເຮືອນຫັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ເອົາ ທາງກັບນ້ອງກະເດີຍ ແມ່ນຊິຄືກັນບໍ່ບັດນີ້ນະ? ຄືກັນ. ອັນນັ້ນ ຄືກັນ ຫວານແວວ ນ້ອງບອງໄປໃສ? ຫວານແວວເຈົ້າຫັ້ນ ອາຕູນໄປໃສ? ບໍ່? ເອີ ບ່າວຕູນຫັ້ນນາ ລາວໄປໃສບໍ່? ຫວານແວວ. ຮະ? ຫວານແວວ. ຫວານແວວ. ຫວານໃຈ. ບ່າວຕູນໄປໃສ? ບ່າວຕູນ ໄປບ້ານທົ່ງຫວາຍ. ໄປທົ່ງຫວາຍ ນີ້ແຫຼະ. ເອີ ແຕ່ມື້ອື່ນ ມື້ຮືນີ້ແມ່ນກຽມໄປຮັບຈ້າງເກັບກາເຟເດີ. ກຽມໄປຮັບຈ້າງເກັບກາເຟ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາມື້ນີ້ກະອັບເດດຄືເກົ່າ. ເວົ້າຫຍັງກັນແຫຼະ ເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຄືວ່າຕາມໃຈແມ່ ຕາມໃຈແມ່. ມາ ເປີດພາບມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຢູ່ທີ່ບ້ານນ້ອງກະເດີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກະເປັນສາລາກວນຂອງເຂົາເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາມາແຕ່ສວນນ້ອງອຳພອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍມາຕໍ່ທີ່ ບ້ານນ້ອງກະເດີຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍບັນຍາກາດເຂົາເຈົ້າຍັງຫຼິ້ນກິລາຢູ່ເດ້ ເບື້ອງເທິງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ້ານນ້ອງກະເດີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ພີ່ນ້ອງ ຄຶກຄື້ນແຮງ ທາງບ້ານເຂົາເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍບ້ານນ້ອງບອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກະບ້ານນ້ອງອຳພອນ ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຕ ກ່ອນອື່ນກະກາບສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຊິຢູ່ພາຍໃນ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງເປົາໂກຊົນນະບົດ ສປປ ລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກະອາດຊິເຂົ້າໄປຫາບ້ານນ້ອງກະເດີຍເນາະ ຫຼືວ່າເຂົ້າໄປເຮືອນນ້ອງກະເດີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດເລື່ອງລາວ ມື້ຄືນນີ້ຢູ່ຈັກໂມງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ? ໄດ້ໂຢໄດ້ຟ້ອນນຳເຂົາເຈົ້າຢູ່ບໍ່? ເພາະວ່າເພິ່ນ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝັນດີຢູ່ບໍ່? ຝັນເຫັນຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ? ກໍຊິໄປຖາມໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ກະເປັນມື້ທີ່ວ່າ ບ້ານນ້ອງກະເດີຍຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ວານນີ້ ເອີ ໂຕ ແລ້ວກໍທີມງານເຮົາກໍມາຖ່າຍ ແລ້ວກໍລາກັນ ກໍຢູ່ນີ້ຄືກັນ ກໍຢູ່ບ້ານນ້ອງກະເດີຍນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າອຳລາກັບທີມງານບ່າວຕຽງ ຫຼືວ່າບໍ່ແມ່ນທີມງານນະ ພີ່ນ້ອງ ງ່າຍໆກໍຄືບ່າວຕຽງລາມື້ວານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາດໂຕ ນີ້ແຫຼະ ທາງບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍຍັງຫຼິ້ນກິລາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຫຼິ້ນກິລາບານສົ່ງນີ້ແຫຼະ ເຂົາເອີ້ນ ຫຼືວ່າບານຕີນີ້. ເອີ ໂຕ ບານສົ່ງບານຕີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນຍາມແລງເນາະ ເຂົາເຈົ້າ ແປວ່າເຂົາຫຼິ້ນຫັ້ນ ຕ່າງບ້ານນີ້ ພີ່ນ້ອງເດ້ ບ້ານຕໍ່ບ້ານມາເຈີກັນນີ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ບ້ານຍຶບໃໝ່ ນີ້ກໍຢູ່ບ້ານອາຫັງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກໍຊິເຂົ້າພຸ້ນ ເຂົ້າໄປບ້ານນ້ອງກະເດີຍພຸ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປອັບເດດເລື່ອງລາວຂ່າວສານ ເປັນຈັ່ງໃດ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ມື້ວານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍຊິຖາມຄວາມຮູ້ສຶກຂອງນ້ອງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຝັນເຫັນຫຍັງ ຝັນດີຢູ່ບໍ່ມື້ຄືນນີ້ເນາະ. ເພາະວ່າເພິ່ນໄດ້ຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ເດ້ ພີ່ນ້ອງເດ້. ໄປ ໂຕ ນີ້ ເຫັນບໍ່ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນກິລາ. ໂອ້ ໂຕ ຫຼິ້ນກິລາບານສົ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາມແລງ ໃນບ້ານອາຫັງນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນກິລາ ເອີ ໂອ້ ໂທ້ ບາດນີ້ ຫຼິ້ນກິລາ ອຶບ ເອົາ ເຮັດບາດນີ້ ອຶບ ນີ້ ດຽວຊິບິນມຸມສູງໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ້ານອີ່ຫຍັງຕໍ່ບ້ານອີ່ຫຍັງ ອາຕີນ? ບ້ານຍຶບ ບ້ານຍຶບ ບ້ານຍຶບກັບບ້ານອາຫັງເນາະ. ເຈົ້າ ແມ່ນ ບ້ານຍຶບກັບບ້ານອາຫັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບື້ອງນີ້ບໍ່ ບ້ານຍຶບນີ້ ແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ນ ເອີ ເບື້ອງນີ້ບ້ານຍຶບ ເບື້ອງພຸ້ນບ້ານອາຫັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໃຜແລະນຳນີ້? ໃຜ ຈັກເຊັດລະ ສະຕີນ? ສອງ ເອີ ສອງເຊັດດາບາດນີ້. ເບິດ ເບິດນີ້ ກິລາພີ່ນ້ອງ ຫຼິ້ນກິລາຍາມແລງພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຜໄດ້ ບ້ານຍຶບບໍ່? ບ້ານຍຶບໄດ້ສອງເຊັດແລ້ວ. ໂອ້ ບໍ່ທຳມະດາເດີ ສອງເຊັດສອງ ຊະນະສອງເຊັດລວດ. ໂອ້ໂທ້ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າອາກາດກໍຖືວ່າມືດຄຶ້ມຄືເກົ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປ ໄປພຸ້ນ ເອີ ໃຫ້ນ້ອງສອງຄົນນີ້ຜູ້ພາໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເດີຢູ່ໄວ້ເຮືອນນະ ໄປນຳ ບາດນີ້ ນີ້ສອງສາວເພິ່ນພາໄປ ໄປຫາບ້ານນ້ອງກະເດີຍ. ບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາເຈົ້າກໍຫຼິ້ນກິລາຕາມກາງບ້ານນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພາະວ່າເປັນອີກບ້ານຊົນນະບົດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນກິລາບ້ານຊົງ ບາງຄັ້ງກໍໄປເຕະບານ ແລ້ວກໍ ຫຼືວ່າຫຼິ້ນ ຫຼືວ່າເຕະກະຕໍ້ ກະແມ່ນຄືກັນ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າເປັນບ້ານຊົນນະບົດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ໃນລາວໃຕ້. ໂຕ ພີ້ ນັ້ນກາເຟເຂົາຈະຕາກ ໂອ້ໂຕ ເບິ່ງກາເຟເພິ່ນ ໂອ້ ພີ້ ປາ ດໂຕ ກາເຟ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົາຕາກຈັ່ງຊີ້ເລີຍ ຕາກຜ້າບັດຈັ່ງຊີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຫັນບໍ່ ກາເຟ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຂົາອີ່ແລ້ວກໍມາຕາກ ຫຼັງຈາກຕາກແລ້ວກໍໄປສີ ສີແລ້ວໄປຂົ້ວ ຂົ້ວແລ້ວກໍມາບົດ ບົດແລ້ວກໍປຸງສຳເລັດຮູບເລີຍ ສຳເລັດຮູບເລີຍ ກິນໄດ້ເລີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນບ່າວໂກເອງກໍເຄີຍຮູ້ແດ່ໃນເລື່ອງກາເຟເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຄີຍຮູ້ແດ່ໃນການຜະລິດກາເຟ. ແຕ່ກ່ອນບ່າວໂກກໍຢູ່ຮ້ານເມນູນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ຮ້ານເມນູ ເຄີຍເປັນບາຣິສຕາກາເຟ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຄີຍສົ່ງກາເຟ ໄປຂາຍກາເຟນຳເພິ່ນເນາະ. ປາດໂທ້ ແຕ່ວ່າມາບ້ານນ້ອງກະເດີຍນີ້ຄືເຢັນໆແດ່ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ ພີ່ນ້ອງເດ້ ເຢັນເດ້ທາງນີ້ເນາະ. ໂທ້ ທາງເຮືອນນ້ອງກະເດີຍເປັນຈັ່ງໃດ ມື້ຄືນນີ້ນອນຫຼັບຝັນດີບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ? ເພາະເພິ່ນຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ເດ້ມື້ວານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂທ້ ຊິລອງກິນໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ກາເຟນີ້ ຈັກລະຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານຢູ່ບໍ່? ມັນຍັງເປັນໝາກອ່ອນ ເຂົາເຈົ້າຕາກ ຕາກໃຫ້ມັນແຫ້ງ ແຫ້ງແລ້ວໄປສີອີກເດ້ ແຫ້ງແລ້ວໄປສີອີກຮອບໜຶ່ງ ສີຮອບໜຶ່ງ ແລ້ວກະໄປຂົ້ວ ແລ້ວຂົ້ວແລ້ວກະບົດ ບົດແລ້ວກະຈຶ່ງປຸງ ເປັນສຳເລັດຮູບ ກະເດີຍຢູ່ບໍ່? ໂອ້ ບັດນີ້ຖືວ່າບ້ານເພິ່ນສະອາດສະອ້າງຄັກແນ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມສົດໃສເລີຍ. ເອົາ ນ້ອງບອງ ສະບາຍດີຜູ້ໃຫຍ່ແດ່. ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານ ແລ້ວກະສະບາຍດີ FC ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຫຼືວ່າຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຫຼືຢູ່ໃນບ້ານເຮົາ ກໍຂໍສະຫວັດດີສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ. ທາງຫຼັງແດ່ ສະບາຍດີ ສະ ບາຍດີ. ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ຜູ້ເພິ່ນພາມາ ປາດໂຕ ນ້ອງກະເດີຍງາມຂຶ້ນເຮີ້ຍ ບາດນີ້ນີ້ ແລ້ວເຮືອນແລ້ວຊານ ໂດຍ ໂຕ ສະບາຍດີນະ ອ່ະ ຕິດໄມຊະບາດນີ້ ໂຕ ເສຍຖະແຕງ ເອົາ ສະບາຍດີຜູ້ໃຫຍ່ແດ່. ສະບາຍດີເດີນະບ່າວໂກ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທຸກທ່ານ ແລ້ວກະສະບາຍດີ FC ຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ແລະ ບ້ານເຮົາກໍຂໍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ບາດນີ້ ໄດ້ຫຍັງລະ ເລົ່າເລື່ອງກັນບາດນີ້. ໂອ້ ເລົ່າເລື່ອງດັງໄຟ ດັງໄຟນີ້ຄີງແດ່ເນາະ ຍາມໜາວຈັ່ງຊີ້. ທາງນີ້ຊ່ຳນີ້ເດ້ ທາງບ້ານຂ້ອຍແຮງກວ່ານີ້ ຄວາມເຢັນປາກຊ່ອງ ປາກ ຊ່ອງ ສວນຜັກ ທາງປາກຊ່ອງນີ້ ໂອ້ຍ ແຮງເຢັນ. ທາງນີ້ນີ້ຍັງວ່າຊ່ຳນີ້ເດ້ ທາງປາກຊ່ອງ ໂອ້ຍ ຕອນເຊົ້ານີ້ບອກວ່າບໍ່ຢາກລຸກແລ້ວ ນ້ຳໝອກຊ່ຳທາງນະ ມັນເຢັນເດ້ ບໍ່ຄືທາງບ້ານພຸ້ນຈ້ະ. ໂຕ ມີແຕ່ມື້ແລງແລ້ວເນາະ ນ້ອງກະເດີຍຊິໄດ້ນອນເນາະ ມື້ແລງເນາະ. ໂດຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ນອນອີກ ບໍ່ນອນອີກຕອນແລງນີ້ ມັນກໍເກີນໄປແລ້ວເດ້ບາດນີ້. ຄະລຳຈັກມື້ເນາະ ນ້ອງກະເດີຍ? ສອ ງ ຄະລຳສອງມື້. ໂດຍ ມື້ນີ້ແລ້ວກໍມື້ອື່ນ ມື້ນີ້ກໍມື້ອື່ນ. ໂດຍ ແລ້ວມື້ຮືໄປຮັບຈ້າງເນາະ. ໂດຍ ໄປຮັບຈ້າງ. ນ້ອງບອງກໍແລ້ວແລ້ວເນາະ ກາເຟເນາະ ແລ້ວແຕ່ມື້ວານນີ ້. ນ້ອງອຳພອນກໍລຽບຮ້ອຍບັດນີ້ ຍັງເຫຼືອແຕ່ບ່າວຕູນນະບັດນີ້ ຊ່ອຍບ່າວຕູນ ຊ່ວຍບ່າວຕູນອີກ. ຊ່ວຍເສຍຕູນ ເສຍ ມື້ອື່ນໄປຊ່ວຍເສຍຕູນ. ໄປຊ່ວຍເສຍຕູນມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຊິເກັບກາເຟຢູ່ຂ້າງເຮືອນເພິ່ນແຫຼະ ມ່ອງໜ້າສວນຫວານແວວເພິ່ນໄປນຳ. ແຕ່ວ່ານ້ອງກະເດີຍນີ້ຍັງອັນນີ້ຢູ່ ຍັງຄະລຳຢູ່ ເພິ່ນໄປບໍ່ທັນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ມາບັດນີ້ຄືວ່າແປນເຕີນເລີຍເຮີ້ຍ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເນາະ ແປນເລີຍບັດນີ້. ໂຕ ຈັກໂມງ ເຂົາເຈົ້າຢູ່ແຂກຢູ່ຫວານຫຼາຍບໍ່? ຫຼາຍ 1 ໂມງ 1 ໂມງ. ໂດຍ ຫຼັງຈາກເຮົາເມືອກໍຫຼາຍແລ້ວເນາະ ແຂກເຂົາເຈົ້າມາ ມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳພີ່ນ້ອງ. ເຂົານອນ ຈະເປັນ ອີຫຍັງ ເຂົາເຮັດອີຫຍັງຢູ່ເຮືອນຄົວນັ້ນນະ? ຮະ? ໄປເຮັດອີຫຍັງຢູ່ເຮືອນຄົວ? ມັນຈຳເປັນໄປອັນນີ້ກະ ໜຶ້ງເຂົ້າບໍ່? ໜຶ້ງແລ້ວບໍ່ເຂົ້ານະ? ບໍ່ແມ່ ນ ໜຶ້ງແລ້ວ. ໄດ້ຫຍັງກິນບັດນີ້ ມື້ນີ້ນີ້? ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ຫຍັງ. ໂດຍ ຕາມ ເປັນຫຍັງ ຕາມ ເລີຍ ຕາມໃຈແມ່ ມາມື້ນີ້ກະ ໄດ້ ອັບເດດຄືເກົ່າ. ເວົ້າຫຍັງກັນແຫຼະ ເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ຄືວ່າຕາມໃຈແມ່ ຕາມໃຈແມ່. ໃຜຊິຕາມໃຈແມ່ບັດນີ້? ນ້ອງບອງບໍ່ຊິຕາມໃຈແມ່? ຖືວ່າມື້ນີ້ກໍຖືວ່າ ທາງນັ້ນຕົກແລ້ວນີ້ ທາງທ່າແຕງນັ້ນ ເບິ່ງຕິ ມືດຄຶ້ມນະທາງນັ້ນ ຍັງແຕ່ທາງນີ້. ແຕ່ວ່າທາງນີ້ ພວກອັນນັ້ນ ສວນນີ້ນີ້ ພວກນ້ອງກະເດີຍບໍ່ເກັບ ຫຼືວ່າພວກປ້າຈະເກັບ? ໂອ້ ພວກປ້າ ພວກປ້າເກັບ. ໂດຍ ຄິດວ່າພວກນ້ອງເກັບ ສຳຮັກສາ ຮັກສາກໍມີແຕ່ເຂົາວ່າຮັກສາ. ໂດຍ ນັ້ນນະ ສວນເຂົາ ເຂົາກໍຮັກສາຕິ. ຄິດວ່າພວກນ້ອງແດ່ຮັກສາ ຈັກໜ້ອຍວ່າ ເອີຍ ພໍໄດ້ຄຸໜຶ່ງສອງຄຸ ບໍ່ ພໍໄດ້ເກັບ. ກະເກັບຢູ່ ແຕ່ເຂົາຈ້າງ ເຂົາຈ້າງເຮົາກໍເກັບ ເຂົາຈ້າງເນາະ. ໂດຍ ຍິນດີນຳ ຄັນວ່າແລ້ວເຮືອນແລ້ວຊານ ກະທີ່ເຫຼືອກະ ໂດຍ ໄປ ຮັບຈ້າງ. ແປ້ງລະບໍ່ອັນນັ້ນ? ໂຕລູກບິດ ຍັງ ຍັງ ນ້າບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ມາ. ເອົາ ຢູ່ເຮືອນນ້ອງບອງຫັ້ນເດ? ເສຍແລ້ວ. ບໍ່ເຫັນບໍ່? ໂດຍ ມີແຕ່ຊື້ໃໝ່ບັດນີ້ ຊື້ໃໝ່ແລ້ວກະໃສ່ ໃສ່ກະແລ້ວ ເນາະ ກໍຍໍ ກໍພໍມີໃໝ່ ເພາະມື້ອື່ນກະທາງນ້ອງບອງ ແລ້ວກະນ້ອງອຳພອນ ນ້ອງອຳພອນໄປບໍ່? ໄປຢູ່ຕິ ໄປຢູ່ຕິ ເວົ້າເລື່ອງນີ້ແຫຼະ ອັນຍານ ຮະ? ເວົ້າຄືວ່ານ້ອງເລົ່າເລື່ອງກັບນ້ອງກະເດີຍກັບອຳພອນ ເລື່ອງນີ້ແຫຼະ ທີ່ແບບວ່າຕາມໃຈແມ່ ກໍຄືແບບວ່າຕາມໃຈເຈົ້າ ໄປບໍ່ບັດນີ້? ບໍ່ຮູ້ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ນ້ອງນີ້ ຢາກໄປຢູ່ ແຕ່ຍັງຄາຄະລຳ ຄາຄະລຳກະຢຸດກ່ອນ ກະບໍ່ໄປ ແລ້ວວຽກເຮືອນວຽກຊານກ່ອນ ເພາະວ່າເພິ່ນຍັງຄະລຳ ຄະລຳເຮືອນ ຂຶ້ນມື້ວານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮືອນຊານເພິ່ນ ປາດໂທ້ ງາມເປັນງາມ ເບິ່ງໃນກ້ອງ ໃຫຍ່ເຕີບເດີ ເຮືອນເພິ່ນນີ້ ຫ້າຄູນຫົກ ແຕ່ວ່າໜ້າບ້ານໃຄແດ່ ມີໜ້າບ້ານເພິ່ນນີ້ ນີ້ ຈັ່ງຊີ້ນີ້ ນ້ອງບອງບໍ່ທໍ້ແລ້ວເນາະ ສ່ຳນີ້ເນາະ ໜ້າບ້ານເຈົ້າເນາະ ໜ້ອຍດຽວ ໜ້າບ້ານນ້ອງບອງ. ຂອງເພິ່ນນີ້ກວ້າງກວ່າໄດ໋ນີ້ ກວ້າງ ແລ້ວກະດິນງາມ ດິນນ້ອງແຕ່ກ່ອນຄື ຢູ່ຫັ້ນມີແຕ່ກ້ອນຫີນໃຫຍ່ຊ່ຳນັ້ນເດ. ນ້ອງກະເດີຍບໍ່ມີໄກ່ບໍ່? ໄກ່ ເອີ ໄກ່ ສອງໂຕ ສອງໂຕ ໂດຍ ໄດ້ມານຳໃຜບັດນີ້? ຊື້ເອົາ ຊື້ເອົາ ໂດຍ ນ້ອງບອງມີບໍ່ໄກ່? ນ້ອງອຳພອນເດ? ລ້ຽງບໍ່ເປັນໄກ່ ບໍ່ມີ ຊິໄປຂໍນຳບ່າວຕູນ ບ່າວຕູນໄກ່ຫຼາຍເດ້ ນຳລາວເດ້ ຂ້ອຍໄກ່ຫຼາຍຄືກັນ ແມ່ນໄກ່ຂ້ອຍ ໄກ່ແມ່ ຂໍນຳອ້າຍ ຄັນວ່າມີນີ້ຊິເອົາໃຫ້ ລ້ຽງ ອ້າຍບໍ່ລ້ຽງ ເພາະມີ ນ້ອງກະເດີຍມັກລ້ຽງຢູ່ບໍ່ລະ ສັດນີ້? ລ້ຽງ ມັກທີ່ສຸດ ສັດຫຍັງ ເອົາ ມັກສຸດ ຢາກລ້ຽງ? ໝາ ແມວ ໝາ ແມວ ໂດຍ ນ້ອງບອງເດ ມັກຢູ່ບໍ່ ລ້ຽງສັດ? ມັກ. ສັດຫຍັງລະບັດນີ້? ມັກທີ່ສຸດກໍຄືໝາ. ໝາ ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນບໍ່ໄດ້ມີເນາະ? ບໍ່ໄດ້ມີ ຊ່ວງນັ້ນໄດ້ຂໍນຳອີ່ຕູນຢູ່ ແຕ່ກະຖາມແມ່ ແມ່ວ່າຍັງລ້ຽງໝາບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ຮອດ 1 ປີກ່ອນຈຶ່ງລ້ຽງໄດ້. ໂອ້ ຢູ່ເຮືອນຫັ້ນບໍ່? ໂດຍ. ເອົາ ທາງກະນ້ອງກະເດີຍ ແມ່ນຊິຄືກັນບໍ່ບັດນີ້ນະ? ຄືກັນ. ກໍຄືກັນ. ເບິດ ແບບພວກໄກ່ພວກຫຍັງ ພວກເປັດນີ້ກະໄດ້ບໍ່? ພວກໄກ່ພວກເປັດ ຄັນວ່າຊິຂໍລ້ຽງນຳຄົນອື່ນ ໄກ່ເປັດບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າໝາແມວນີ້ ຂໍລ້ຽງນຳຄົນອື່ນບໍ່ໄດ້ ໃຫ້ ແຕ່ຖ້າເຮົາລ້ຽງຕັ້ງແຕ່ຕອນນັ້ນແລ້ວໄດ້ ໃຫ້ ຢູ່ເຮືອນຮອດ 1 ປີກ່ອນ ຫຼືວ່າເຄື່ອງຂອງເຮົາຄືໝານີ້ ໝາ ເປັດ ໄກ່ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຢາກຂໍລ້ຽງກະ ພວກເຮົາໃຫ້ບໍ່ໄດ້. ກະບໍ່ໄດ້. ໃຫ້ຄົບຮອບ 1 ປີກ່ອນຈຶ່ງໃຫ້ໄດ້. ຄັນຮອດ ແຕ່ ວ່າເອົາໄປລ້ຽງຂອງຄົນອື່ນກະໄດ້. ອໍ ໂດຍ ແປກເນາະ ທາງບ້ານ ແປກ ເຮົາກະເຫັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າທາງບ້ານຂ້ອຍນີ້ ໂອ້ຍ ຢາກລ້ຽງຫຍັງມັນກະລ້ຽງ ຊື້ມາລ້ຽງໂລດແລ້ວ ບໍ່ຍາກ. ມື້ອື່ນຈື່ເດີ ມີບໍ່ໝາກຫຸ່ງ? ມາຕຳຢູ່ອັນນັ້ນກິນເຈົ້ານະມື້ອື່ນ ມີບໍ່ ນ້ອງອຳພອນ ມີບໍ່? ເພາະຢູ່ສວນໄອ້ຕູນກະມີໝາກຫຸ່ງ. ເອີນະ ໝາກຢູ່ບໍ່ແຫຼະ? ໝາກ ໂອ້ ໝາກໂຄດຫຼາຍເລີຍ ສາມສີ່ຕົ້ນ. ໝາກໝົດ ແຕ່ວ່າມື້ນັ້ນ ມີແຕ່ ແຕ່ວ່າເຮົາ ໝາກໃຫຍ່ໆ ເຮົາໄປເກັບກາເຟມື້ນັ້ນຫັ້ນ ເຫັນແຕ່ຕົ້ນມັນ ເຂົາຫຼຽວເບິ່ງເຫັນແຕ່ຕົ້ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເຫັນໝາກມັນນະ ແຕ່ວ່າຢູ່ສວນລາວດີເດ້ ຄົບສຸດເລີຍ ມີໝາກໂມ ບໍ່ແມ່ນ ມີສົ້ມໂອ ແລ້ວກະໝາກ ລຳໄຍ. ສີດາ. ລຳໄຍກະມີ. ລຳໄຍກະມີ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ ຄົບສຸດເລີຍທາງຫຼັງບ້ານນະ ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງໄປອັນນັ້ນເນາະ ບ່າວຕູນເນາະ ໂດຍ ໄປທົ່ງຫວາຍ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຍັງໄປກັບບ່າວນົງ ໄປຫານ້ອງອີ່ຫຍັງລະ ຂ້ອຍລືມ ລະ ນ້ອງຮານ. ພວກນ້ອງຮານ ນ້ອງ ຄອບຄົວທີ່ພໍ່ແມ່ເພິ່ນແຕກແຍກຫັ້ນເດ້. ນ້ອງຊາຍ ສອງອ້າຍນ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນ. ບໍ່ແມ່ນ ນ້ອງເປັນເດັກນ້ອຍຢູ່ ຜູ້ຍິງກັບຜູ້ຊາຍ. ເຄີຍເບິ່ງ ນ້ອງອີ່ຫຍັງລະເນາະ ຂ້ອຍລືມຊື່ເພິ່ນແຫຼະ ເຄີຍໄປຖ່າຍຢູ່ ຂ້ອຍຍັງຖ່າຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ຂ້ອຍຖ່າຍເດັກນ້ອຍໄປຫັ້ນນະ ສ່ຳເດັກນ້ອຍສ່ຳນີ້ນີ້ ໂດຍ ຍັງປິດຄອມເມັນຢູ່ ຍັງປິດຄອມເມັນຢູ່ ເພາະວ່າສ່ວນໜ້ອຍຊິໄດ້ຖ່າຍໄວ້ໃນເດັກນ້ອຍ ເພາະວ່າຕອນແຕ່ກ່ອນຂ້ອຍເຮັດຄລິບ ໃຫ້ຂະໜົມໃຫ້ເດັກນ້ອຍແຫຼະ ພັດວ່າໄປຕິດແດງ ໂອ້ ເບິດເລີຍ ຊື້ຂະໜົມເບິດສອງສາມແສນພຸ້ນ ໄປແຈກໄປ ບັດນີ້ແຈກໃຫ້ເດັກນ້ອຍ ພັດວ່າມັນຕິດແດງ ໂອ້ຍ ເຫຼືອໃຈເລີຍບັດນີ້ນີ້ ເພາະວ່າມັນຢ້ານລະເມີດຊຸມຊົນຫັ້ນນະ. ຖ້າລະເມີດຊຸມຊົນ ຂ້ອຍຍັງເທື່ອໜຶ່ງ ຍັງອີກເທື່ອໜຶ່ງເດ້ ຖ້າຖືກແດງນີ້ຊ່ອງຂ້ອຍປິວເລີຍ ບິນເລີຍແຫຼະ ບໍ່ເຫັນເລີຍແຫຼະ ຊື່ເບົາໂກຫັ້ນ ໄປເລີຍບັດນີ້ ແຕກອອກເບິດເລີຍເດ້ ມີແຕ່ສ້າງໃໝ່ນະບັດນີ້. ເລື່ອງອື່ນກໍເບິດແລ້ວເນາະ ເຮືອນເຮົາກໍໄດ້ຮຽບຮ້ອຍ ເຮືອນຄົວກໍຮຽບຮ້ອຍບັດນີ້ ເຂົ້າຍັງຢູ່ຕິເຂົ້າ? ຍັງ. ດອກໄຟກໍຊື້ມາແລ້ວບໍ່? ຊື້ ດອກໄຟ ມັນແຕ່ຢູ່ນີ້ ຢູ່ນອກຊານ ແລ້ວກໍ ຢູ່ກ້ອງລ່າງມີບໍ່? ຢູ່ເຮືອນຄົວລະ ຢູ່ຫ້ອງບໍ່ມີ. ຢູ່ຫ້ອງບໍ່ມີ. ໂດຍ. ຖ້າເບິ່ງງົບນຳບ່າວຕູນແຫຼະ ຖ້າຊິຫຍັງຫັ້ນ ເຫັນເພິ່ນມີ ທາງບ່າວໂກບໍ່ມີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຊື້ດອກໄຟໃຫ້ເພິ່ນ. ກະຖືວ່າມື້ນີ້ກະຜູ້ ເບິ່ງທ້ອງຟ້າທາງບ້ານຂ້ອຍນີ້ ໂອ້ຍ ໜາວແຕ່ນໆ ນັ້ນແຫຼະ ຍາມແລງນີ້ ຂີ້ຄ້ານອາບນ້ຳເລີຍ. ທາງນັ້ນ ມັນຕ່າງກັນເດ້ ຢູ່ນີ້ນີ້ ຢູ່ນີ້ຍັງວ່າບໍ່ມີລົມ ໂອ້ຍ ຢູ່ຫັ້ນໄປຫັ້ນນັ້ນ ຈະບໍ່ວ່າລົມຍັງແຮງເຢັນແຫຼະ ຍາມແລງນີ້ເຢັນ ຍາມເຊົ້ານີ້ແຮງເຢັນຄັກ ຍາມເຊົ້ານີ້. ໂດຍ. ກໍ ກໍປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາອັບເດດອີກ ບ້ານນ້ອງກະເດີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານ ກໍຊິໄດ້ພັກອີກປະມານ ຍັງອີກສອງມື້ນ້ອງກະເດີຍເນາະ. ໂດຍ. ຍັງອີກສອງມື້ ເພາະວ່າເພິ່ນຄະລຳພີ່ນ້ອງ ຄະລຳ ເພາະວ່າເພິ່ນຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ ຖ້າວ່າເພິ່ນຊິລ້ຽງສັດລ້ຽງຫຍັງກໍລ້ຽງບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນຮອດປີເດ້ ກໍຄືທາງຄອບຄົວນ້ອງບອງກໍຄືກັນພີ່ນ້ອງ ຍັງລ້ຽງສັດລ້ຽງຫຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄດ້ ເພິ່ນກໍຍັງຄະລຳ ແປກແຮງ ຮີດຄອງປະເພນີຂອງເພິ່ນ. ທາງລາວໃຕ້ນີ້ບອກຕົງໆເລີຍວ່າ ຮີດຄອງປະເພນີຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຄືເຖິງພາກກາງພາກເໜືອເດ້ ຍາກ. ອັນນັ້ນ ຫວານແວວ ນ້ອງບອງໄປໃສ? ຫວານແວວ ເຈົ້າຫັ້ນ ອາຕູນໄປໃສ? ບ່າວຕູນຫັ້ນນາ ລາວໄປໃສ? ຫວານແວວ ຮະ? ຫວານແວວ ຫວານແວວ. ຫວານໃຈ ບ່າວຕູນໄປໃສ? ບ່າວຕູນ. ໄປບ້ານທົ່ງຫວາຍ. ໄປທົ່ງຫວາຍ ໂດຍ ບັດນີ້ມາຢູ່ທີ່ບ້ານໃໝ່ນ້ອງກະເດີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈະໄດ້ນ້ອງກະເດີຍ ຝັນເຫັນຫຍັງຄືນນີ້? ບໍ່ໄດ້ນອນບໍ່? ບໍ່ໄດ້ນອນ. ໂດຍ. ວ້າຍ ແຈ້ງເລີຍບໍ່? ໂອ້ ຢູ່ແຈ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ປູດໂຕ ມ່ວນແລ້ວເນາະ ນ້ອງບອງບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ຕອນກາງຄືນບໍ່ໄດ້ມາບໍ່? ຄືນນີ້ບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ນອນໄວ. ນອນໄວ. ໂດຍ. ເມື່ອຍບໍ່ຈັກ. ຊ່ວງນີ້ນີ້ແບບນອນໄວ ບໍ່ຄ່ອຍ ນອນເດິກບໍ່ໄດ້. ນອນເດິກບໍ່ໄດ້ ນອນໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງກະເດີຍບໍ່ໄດ້ນອນ ແຈ້ງເລີຍບໍ່? ໂດຍ ສຽງຕູ້. ໂອ້ຍ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຕູ້ແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ຢູ່ແຈ້ງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ເພິ່ນ ມີແຕ່ມື້ແລງແຫຼະເນາະ ຊິໄດ້ນອນເນາະ. ໂດຍ. ພໍ່ແມ່ກໍນອນ ພໍ່ແມ່ກໍຢູ່ແຈ້ງບໍ່ມື້ຄືນນີ້? ພໍ່ນອນ. ອໍ ລາວກໍນອນ. ໂດຍ. ແມ່ເດ? ນອນຄືກັນ. ນອນຄືກັນ ມີແຕ່ນ້ອງກະເດີຍບໍ່ໄດ້ນອນ ຢູ່ແຈ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ ໂຕ ເຮືອນໃໝ່ ທາງໜ້າກະແປ້ນພຸ້ນນະ ປູດໂຕ ບາດນີ້ແລ້ວນີ້ມີແຕ່ຊິໄປເກັບກາເຟແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ແລ້ວນີ້ກໍມີແຕ່ວ່າເກັບກາເຟພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດ້ ເຮືອນຊານບ້ານຊ່ອງເພິ່ນ. ມື້ອື່ນໄປໃສ? ມື້ອື່ນໄປໃສ? ມື້ອື່ນ ຮະ? ຄັນວ່າງກໍໄປເກັບຊອຍກາເຟຕູນ. ໄປເກັບເພິ່ນ. ໂດຍ. ຄັນວ່າງກໍໄປເກັບຊອຍກາເຟບ່າວຕູນ. ຄັນຫຼັງນະ ອໍ ຄັນຫຼັງກໍບໍ່ໄປ. ເອີ ຄັນຍັງຄະລຳບໍ່? ໂດຍ. ໜ້າຈະແມ່ນຕິເນາະ ຍັງຄະລຳ ຫາກໍຂຶ້ນໃໝ່ໆເນາະ. ໂດຍ. ມີແຕ່ພວກເຮົາແຫຼະມື້ອື່ນນີ້ ຫາເກັບ ລຸຍເປັນລຸຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືເຂົ້າໄປກິນຢູ່ຫັ້ນ ເຂົ້າໃຜເຂົ້າມັນເດີ ເຂົ້າໃຜເຂົ້າມັນເດີມື້ອື່ນນີ້ ຜູ້ລະຕິບ ຜູ້ລະປັດສອງປັດ ພໍເກັບແລ້ວກໍເມືອ ເມືອໃຜມັນ ເກັບໃຫ້ເຮົາເອງ ພໍໄດ້ກິນຊີ້ນດາດ. ຫາເອງ. ເອີ ໄປຫາເອງວ່າຊັ້ນ ໄປຮັບຈ້າງ ໃຫ້ບ່າວຕູນຈ້າງເດີ ນ້ອງບອງເດີ ຈ້າງເດີວ່າຊັ້ນ ບອກວ່າບ່າວໂກບອກວ່າຈ້າງວ່າຊັ້ນ ໂລ 1000 ກໍເອົານະ. ໂລ 500 ໄດ້ເອົາບໍ່? ໂລ 500 ບໍ່? ໂດຍ. ໂອ້ ຊິໄດ້ບໍ່ເດ້? ໂລໜຶ່ງ 500 ພັນກີບ. ເອີ ຊິໄດ້ບໍ່ເດ້ໂລ? 2 ໂລ 2 ໂລໄດ້ 1000. ເອີ ໄດ້ຢູ່ດອກ ໄດ້ຢູ່ 20000 ຂ້ອຍເບິດມື້ອັນໃດ ຖ້າວ່າເບິດມື້ໄດ້ຢູ່ 20000 ກີບ ເພາະວ່າເກັບບໍ່ໄຫວເດ້. ມື້ອື່ນຈຶ່ງວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ຝົນຕົກກໍພໍນະ. ມື້ເຊົ້ານີ້ແດດບໍ່ທາງນີ້? ໜາວ. ມີແດດຢູ່ບໍ່ລະ? ມີ. ອໍ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ໜາວ. ເອີ ເລີ່ມ ເລີ່ມອາກາດໜາວແລ້ວ. ໜາວໆ ເລີ່ມໜາວແລ້ວເດ້. ທາງບ້ານຂ້ອຍແຮງກວ່ານີ້ ທາງບ້ານຂ້ອຍຫັ້ນ ທາງປາກຊ່ອງແຮງກວ່ານີ້ໄດ໋. ນ້ອງກະເດີຍບໍ່ໜາວບໍ່? ໃສ່ເສື້ອແຂນສັ້ນບັດນີ້ ບໍ່ໜາວບໍ່? ເອີ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທຸກຄົນສູ່ໜາວແລ້ວນີ້ ໃຜໆກໍໜາວ ຂ້ອຍກໍຍັງໜາວກັນ. ແຕ່ນ້ອງກະເດີຍນີ້ບໍ່ໄດ້ໃສ່ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສື້ອແຂນຍາວຊ້ຳ ບໍ່ໜາວບໍ່? ບໍ່ໄດ້ໃສ່ ບໍ່ຢາກໃສ່ ຫຼືວ່າບໍ່ມີ? ບໍ່ຢາກໃສ່. ບໍ່ຢາກໃສ່. ໂດຍ. ເອີ ຂ້ອຍນີ້ແຮງໜາວ ເບິ່ງນ້ອງບອງຍັງໜາວ ຍັງໜາວເລີຍ. ທາງບ່າວໂກເອງກໍບໍ່ມີຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍມາອັບເດດຂ່າວສານໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງອີກຄັ້ງ ບ້ານນ້ອງກະເດີຍ ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເພິ່ນຂຶ້ນເຮືອນຂຶ້ນຊານ ເພິ່ນກໍຈະຄະລຳອີກສາມມື້. ມື້ນີ້ເປັນມື້ທີໜຶ່ງ ມື້ທີສອງ ທີສາມນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຄະລຳ. ແຕ່ມື້ອື່ນ ມື້ຮືນີ້ແມ່ນວ່າກຽມໄປຮັບຈ້າງເກັບກາເຟເດີ ກຽມໄປຮັບຈ້າງເກັບກາເຟພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ່ະ ທາງບ່າວໂກກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຢ່າລືມຝາກກົດໄລກົດຕິດຕາມເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວໂກເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປ ຫຼືວ່າເຮັດຄລິບໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທກໍໄດ້ເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ທາງບ່າວໂກກໍມານີ້ແຫຼະ ບ້ານສາມຄົນເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ບ້ານດຽວກັນ ບ້ານນ້ອງບອງ ນ້ອງອຳພອນ ແລ້ວກໍນ້ອງກະເດີຍ ບ້ານດຽວກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອ່ະ ກໍຊິໄດ້ກັບເດີບັດນີ້ເດ້. ໂດຍ. ເອີ ຊິໄດ້ໄປປະແລ້ວບັດນີ້ນີ້. ເບິ່ງຕິ ທ້ອງຟ້າທາງຫຼັງກະມືດຄຶ້ມໆຢູ່ ກໍຢ້ານແຕ່ຝົນຕົກນີ້ແຫຼະ. ວ່າຫຍັງໂຕອື່ນບໍ່ຢ້ານ ຢ້ານແຕ່ຝົນນີ້ແຫຼະ. ຝົນແລ້ວຂີ່ລົດແຂ່ງ ໂອ້ຍ ເພື່ອຊິຮອດບ້ານ ຂ້າງກະແຕ ຂ້າງກະໄຕສັ່ນແດັດໆໆໆ. ວັນນີ້ກະບ່າວໂກຊິໄດ້ຈົບຄລິບເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ. ສະບາຍດີ. ບາຍບາຍ.